Ay, ninu naman kayang sala-salabat keng dalan a ini? Oras na, lungub ku pa keng obra e. Nga pung talang ke, keni ya migkerang makanini. Ay, oy, Babang Barok ne. Ay, o Babang Barok, nanu ka ken? Aku na kaya kasi Duminggu ya ka makain pailasing e, lemu. Panga-Lunes na kang kasakit gisingan. Nukarin, nukarin ka pa matudtud e. Babang Barok. Uy. Ay, kalokohan na talaga ning Babang Barok a ini. Uy, Bap, migising ka ken, ay. Ala ka keng bale yu, atsu ka keng dalan. Ninu wari ing abe mung minum at mipakanyan ka na naman, ay. Siguru mainanay na naman ing metung a betsin keka ne. O, lemi labi mu. Atin ka pa yata mitagan suka, ay. Ay, sige na, Babang Barok, migising na ka. Ay, yaku ini, pangunakan mu. Mariosep naman keka. Ala ka pang malan, ay. Ala kang tsinelas, nukarin mu pa indalu. Talakad na ka ken, o. Mariosep keka. Inum, inum, e naman agyu, ay. Ay, oras na pala, atsu la pala reng tsinelas mu, e ku ikit. Talakad na ka, o. Makasalabat ka, e ku pa midalan, ay. Keng susunud minum ka, tuki mu na ku ne. Bakanta ayuli da ka masalese. Pero bilib na ku man talaga keka e. Biru mu, mekapagsadya ka pang dase mu. O, miras na ku Sky Ranch. Uling sasakilin ne. Ay, e bisang malaki. Ago, o buti naman pala minuna ne kanaku i Koyang, e na ku mipakarinig sinake. O mas lalu ngeni misara kanaku yan. O, yatsi o. Anya naman takut, pota kanu ya naman misake ketang ride sa ita. Leme, istu ne ing katawan mu ngeni, ay. O ya, ale mu. Milaku ya pa ing pakamalan mung buak, ay. Ay, Rigo ne, ing pagawa kung bakud babai no reng ginawa. Ing Babang Barok a ini kaya ke pagawa, pailasing ya kasi. Pepuntalan na reng kapatad nang babai, ay. Biasa la kayang gawa reni. Ay. Ay, o sinipit no reng aduang bunduk, ay. Uy, tse, bawal ken, pebakud ku na yan e. Uy, nga man ku. Diksu na nakaliklak ning camel, ay. O, wari keka mag-selfie. Katulad da re George keka, o. Ba, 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 numanu la kaya reni, o. Magbigti yata. Ay, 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 masakal ya, ay. A, loko. Galing na naman mu pala ne. Ay, ini o, mag-magic ya naman i Koyang, o. Apanalbe ne mu naman e. Sila ka mu ken ne, mother. Magtiwala ka keng anak mu. Binigti ne. I Koyang, mikamali kang durut. Ayan na. Mate na ka, kanyang pulain na ka. E, ma-stress na ku. Nya minta ku pa rugu kening bar, o. Manayap kang chicks, e ku wari salese a mood, o. Ay. O, kumpare ke pala. Bala ku chika baby, ay.